Senina-seninaku, kaum biakku ratana rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enda kita masuk begenden dalam masa-masa pemilu, persiapan pemilu, dan bue imbang-imbang kita sibuk atau pe disibukkan dengan urusan enda. Sebenarnya senina-seninaku, lot hal yang perlu kita pahami dan harus kita perhatikan di senda. Ulang gegara kita sibuk dengan pemilu enda, ulang gegara kita beda pilihan, atau pe gegara beda prinsip kita dalam memilih, sehingga rusak pekauman, hubungan kita dalam pemili oda ne mende. Rugi belen kita mula enda kita alami sebenarnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man arada ayyubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi atharihi falyasil rahimahu." Ise keca yang sekel diluaskan rezekina, ise keca sekel diluaskan rezekina dan dipermudah urusanna, maka dia harus memperluas dan menjaga tali silaturahim. Jadi sebenarna hubungan pemili, hubungan mekaum, hubungan merimbang, ini sebenarna salah satu pintu daripada rezeki. Gegara kadang-kadang kita beda pendapat dalam urusan pemilihan, kita kadang-kadang oda ne memikirkan hubungan pemili, hubungan mekaum, kadang-kadang oda ne mencerok bak tetangga samping sapo. Bak imbang-imbang pe kadang-kadang yang memang enggo ngo imbangta ndekah, imbangta seperjuangan, imbangta sekolah, imbangta kerejo. Kadang-kadang dengan beda pilihan, bak ini ne pola ne kita jaga hubungan ini, rusak kerina keah ini. Mak pana rugi belen kita. Enda mo salah satu pintu rezeki kita dalam hubungan pekauman enda. Senina-senina, rezeki ini oda jauh urusan kepeng na. Teran kita sakit, lot kalak mengol gapi. Ini rezeki. Teran kita kesulitan, lot kalak membantu. Ini termasuk rezeki. Di saat kita merasa mungkin oda lot kada solusi dari permasalahan yang kita hadapi di kegeluhan enda, namun lot imbangta mengimbangi kita, mereken banta solusi jalan keluar, ini merupakan rezeki. Di saat kita mengadakan pesta bagahan, namun bue kalak membantu, bue kalak roh bak bagahan kita, pemagah kita pe membagah kalak bue kalak roh, ini termasuk rezeki. Jadi dalam hubungan pekauman, dalam hubungan pemili, bue kalak rezeki sendi. Namun kadang-kadang oda ne kita peduli gegara pemilu enda. Wah, rugi belen kita, nauzubillah, nauzubillah. Meninggal kita seninaku, ise pana mengkuburkan? Pemili ma. Membagah kita, mempesta kita, ise pana mengurupi? Pemili dan imbang. Meninggal kita bak sapo, ise pana pertama itu turun? Pemili kita, samping sapo kita atau tetangga-tetangga kita. Jadi senina-seninaku, kumohon mi kene kerina yang memang lot kesibukan kene dalam urusan pemilihan enda atau dalam pemilu enda. Sama-sama kita jaga pekauman kita. Sama-sama kita jaga hubungan pemili kita, asa makin lapang rezeki kita dan dipermudah Allah kerina urusan kita. Mudah-mudahan kita